Ejakait Yesu ebe nu epote mama ejai, aritos ani alaŋirikin noi. Eŋo da kisiŋun Yesu. Ebala Edeke kotoma Yeremia 33:3 ebe, konyarai, kapupokis nuepolok nudulok nu mam ijenete. Boŋokinene Edeke atesio na ituŋa ne bide kitau. Elipata. Papa Edeke kosi lokapedon kere, lokaitim, lokasian. Epote iboro kere kamakon we Ejakait. Ejaasi luzune kosi kanukon. Kuta mala ijo kanuka ainapakin, kanuka ekale kon lo, lo isek ekale kon ekanisa. Ne kuinjo mama ijai ijo iyauni isio idwe kosi lokale kon kane ke Ejakait Yesu, ikoko kane, bwe kane kwap ikauria. Ebe ikosi idwe kesiru we Ejakait. Abu ijo obu kuinjo mama ijai ijo, okwari keda apaaran kanyilila. Oli mono kijo bo bashi apak podika idwe odia kasi kamakon. Inakini ijo asubanit na kaitonokin mama ijai ijo we Ejakait. Abu ijo oboŋonokini, iweana lo kupende we akabaka kosi. Kosala kane kwap ejai lobalo kokok esi we Ejakait. Ne ile mwinti sio kaituke kosi, mama ejai asilin kosi. Ne isomata isio noloko, mama ejai asilin kosi. Ijo ke, dike de, nere isio kwape le epolok kwa mejeli kosi. Papa akoro atemar ebe itim isio we Ejakait. Itim ikalia nyantu kosi. Itim idwe kosi, kolacha kotumoketi. Ne isomata idwe kosi noloko, mama ejai ijo we Ejakait Edeke kosi lokasian. Ebala ebe itim kesi we Ejakait. Itim kesi Lokalaunan. Kuta mala ijo kanuka ainakin naka asioman. Kuta mala ijo kanuka ainakin naka asisia. Mala ijo kanuka ainakin naka imwalimun luda koma wija kede asomata asoma naepol. Adaun ekaru lo kere. Adau towa kesi. Mala ijo kanuka idwe lu apotu isisiata, lu asiomata. Do Lokalaunan awai kon nes daun, isitik kes kotoma apak we Ejakait. Ejaasi aŋinimos naka aiŋit kotoma akwap na. Iŋarakini isio aijen ka ijo kaite koro. Okalaunan ocham isitik kes we Ejakait. Abwaŋ akwap na ka okoni okoku Yesu. Ejakait Yesu okoku ijo kalwa ni kanu karo kisio kosi. Kotoŋai ne moro ka kuju. Molo ka je. Molo ke idio pone ki. Molo ai murolu. Kotoŋa ka Yesu kotoma pila ijo to. Idio ke dike ka tu idio ko ke ya kotoŋa. Bili ijo koro ka Yesu. Elipi ŋes ituŋ ŋin, nu ibuji todia kama kanukos. Kojai usikela kosi ijo. Ilipi nu kere ŋun ainakin ijo acamunio, kapupokinio. Akaulo apupokinio mam inyo asilin kosi. Kokiror ka Edeke Papa, ka Okoku, ka Emoyo Lokalaunan. Isomaite yes aiŋit, ainakini yes mama ejai itim ka aigaŋakino naka asioma naka Edeke. Kude Ejakait Edeke aidar yes. Kude Ejakait Edeke aitacakin yes aica naka akekonye. Kude yes ainakin yes ainapakin na ebuni kotoma kuju. Isigalikinite yes Edeke kotoma kere nu ilosete asoma. Kojaana akekan nepe keda yes, lolo keda apaarasia kere. Amen. Opoto, adukote togo, imayo nereke, imayo nereke. Opoto, adukote togo, imayo nereke, imayo nereke. Opoto, adukote togo, imayo nereke, imayo nereke. Opoto, adukote togo. Imayo nereke, imayo nereke. Opoto, ebukote togolo. Imayo nereke, imayo nereke. Opoto, ebukote togo. Imayo nereke, imayo nereke. Marabawakai. Ebulala ondori. Ekokoro ondori are. Ejaasi ebalasi ebe iru apaaran, lelukere toga Yesu. Konye adol ai ka papa? Papa. Tutete Edeke noi. Abakaina ne ebe epeusa lok epeusa. Esabu lo inyo? Ebe ejai ibore ne. Ekitara kwi. Kesi po kere. Akokor na akokor. Inyo wede ijo pukoni. Emucuŋa lo emucuŋa. Ibogoya na lo ibogoya. Iji poi da. Iji poi da. Ni poi. Katuma ogwelakis eoŋ. Kutubela na ige corruption kopana. Agwelakin eoŋ da idio bore. Ikapa nesi. Arai ber ŋaŋera agwela ne ejaas esi, do kone esi agwelakin eoŋ. Omura. Ekwai kesi. Agwelaki ber eoŋ. Asocha bes yau yau tu. Eoŋ aseuni. Arai be esi aseken, be esi iseunit. Arai sa sai. Mam. Eoŋ aseuni. Kuje moro adau do esi agwelakin eoŋ. Agwelakin eoŋ. Iya be esi akala ya agwela ŋin bore ber eoŋ. Eoŋ aseun, adaut kwi. Karai be eoŋ anyuni ibore ejai ne, do kore eoŋ aseun. Oh, yes. Aso, aso. Wewe bwana, ibuni iko shauri ya kalaya, eh? Okuru toke moja. 10. 20. 20. Aso. Yes. Eroko akiro. 20 nasodit. 20. Aso. Nasodit. 20 kai nasodit. Naiyareit. Nauniet tolo Simon. Ejakait Edeke iyunit isio ebe ijai ijo kidiŋ kosi, do ibu ijo iŋarenikinite isio. Iyalama kanuka ikosi idwe keda ituŋa lu apotu kere itolomos paŋo ke ekod loka Kristo. Iyalama ibe ikota aititiŋ kisakanin kon naka Edeke, kotoma aiŋarenikin kon naka Edeke. Ejakait Edeke ejaas da ŋaren nu ilosi enyama keda aimat. Kijo we Ejakait Edeke isirereŋ italau. Isio na enyamata ikon tuŋa dumunata agogoŋ. Kotoma osawa lo ineru ikota atiak kotoma awat. Konye koni Emoyo loka Edeke imorikikinite isio nepepe. Kanu aŋun ŋes ilipia da akon ainapakin naka Edeke, ainapakin itelekarit ajenun kere, ber ŋina irec kotoma otauon kosi ka aomisio kosi kotoma aijen ijo kope Ejakait kosi Edeke, keda aijen Yesu Kristo da lere kosi etajara. Iyatakini ailip arereŋesio kon nuka Edeke, ŋun nu epote oicoloŋ loka aibuses naka Edeke Papa, ka Okoku, ka Emoyo Lokalaunan kojai ka isio, aupar ka isio, kosala ka ŋin idiope ka isio, lolo keda apaarasia kere. Amen.